Zaman hayır olsun, saygılı dostlar. Efirdä "LAFedelim" büük kanalın programamız. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr AO Media Birlii Uniunia Medianın müdürü Vitaliy Gaydarjı hem filologiya doktoru Güllü Karanfil, angılarınnan biz büün lafedecez gözäl bir proekt için, angısı üzä çıktı. Bölä bir gözäl bir kiyatçık dünneyä peydalandı gagauz literatura dünneyasında. Ama onnara geçmeyecek bu konuya, bän teklif ederim hepsimizi bakalım bir süjet. Komratta uşaklar için unikal kiyadın bir tanıtımı geçti. "Demir hem Länka finans dünnesindä" o diil sade annatma toplumu, ama uşaklar için finans dünnesindä inanılmaz bir gezi. Kiyadın avtoru, AO Media Birlii Uniunia Media başı Vitaliy Gaydarjı annattı, ani bu toplumun yaradılması uşaklara zor finans terminnerini kolay annatmanın fikirindä kuruldu. İlk ideya da geldi kiyat bizim projemizdä. Biz istedik bir nomer jurnal "Güneşçik" çıkarmaa. Dünnedä annadaceydık bu soruşları uşaklar için. Ama açan çekettik işlemää projeyi, gördük, ani var material. Da düşündük, neçin olmasın bir ayırı bir kiyat küçük klasta uşaklar için, hem onnar temaları finans dünnesindän biraz başka türlü baksınnar hem açıklasınnar. Onuştan ideya geldi, şindi açan projemiz giderdi. İlk zamanından proektin çeketmesindän yoktu ideamız uşaklar için kiyat yapmaa. İkinci avtor hem gagauz dilinä çevirici, filologiya doktoru Güllü Karanfil emin, ki uşaklara bu kiyat faydalı olacek. Sanêrım, ani uşaklar için olacek faydalı, çünkü küçük yaştan biz lääzım uşakları üüredelim. Para nedir, parayı nasıl korumaa, nasıl kullanmaa, neredä lääzım onu birazçık kenara koymaa, neredä var nasıl almaa. Da uşaklar bilsinnär, nasıl toplamaa parayı. Da onnarın gelecektä ömürleri islää olsun. Genel üüretmäk müdürlüün çalışanı Mariya Uzun notaladı, ki herbir eni kiyat gagauz dilindä gelecek evlat boylarına bir yatırımdır. Bakınca kiyada ya da alınca onu elimä, bence deyim bir ani herbir kiyatçık gagauz dilindä, o bir fayda bizim uşaklara. Bence okuduktan sora, uşaklar tanıştıktan sora, bu getirecek büük bir fayda gagauz dilinin ilerlemesindä. Hem dä biraz taa bakışı uşakların açılacek. Nasıl yaşanêr büünkü gündä, nesoy zorluklar var, nicä olsun paraylan. Ama üüredicilär emin, ki finans bilgilerini uşaklar küçüklüktän taa kabledebilirseydilär, taa kaavi ayakta duraceklar. Sanêrım, ani baalı uşakların üürenmesindän onnar hepsicii faydalı. Neçin deyni, büünkü gündä okumak o kaplêêr bir önemli eri. Da meraklı zamandaş türlü eniliklerlän verärkän, nesoy onnara, sanêrım, ani onnar herbiri şey faydalı. Tirajın bir payı Gagauziyanın okullarına verilecekmiş, ki taa çok uşak ekonomika temellerinnän tanışsın. Saygılı dostlar, sanêrım, ani siz annadınız, neçin biz büün lafedecez taa derindän. Elbetki, bu gözäl, renkli bir kiyat için, angısı peydalandı gagauz literatura dünneyasında da onu büünkü gündä var kolaylıı okusun bizim genç uşacıklarımız, küçük uşaklar, angıları isteerlär taa detallı üürenmää, ne o finans dünneyası, hem dä makar ki bişey okumaa gagauz dilindä. Büün musaafirlärlän biz bu konuyu da taa derindän açıklayacez. Hoş geldiniz, saygılı musaafirlär. Pek sevindim, ani büün oldu kolaylık taa bir kerä gagauz dilindä lafedelim. Bölä gözäl bir tema, nesoy eni kiyadın peydalanması gagauz literatura dünneyasında. Çok saa olun. Bilerim, ani bu kiyadı, ideyası da, bütün işi, bütün gücü, Vitaliy, aldınız siz başınıza. Siz bunu yarattınız. Bütün, başlayarak ideyadan da bitireräk, ne biz göreriz büünkü gündä bu kiyatçıı. Ne sizi ilham etti bu kiyadı çıkarmaa? Nedän bölä fikir geldi aklınıza? Çünkü sizin AO Media Birlii taa çok haberlärlän baalı, taa çok bölä büük insannara materiallar yapêr. Bir dä bakêrız, burada uşaklar için bölä bir gözäl bir iş çıktı. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz. Söleyim doorusu, biraz başka ideyamızdı hem çeketmesindän. Zerä bir proje hazırladık deyni dezinformaţiyaylan işlemää, deyni onu aktarmaa biraz Gagauziyada, deyni insan taa başka baksın dooru hem uz o haberleri, ani okuyêr. Onuştan açan bu ideya geldiydi, türlü statyalar, türlü programnar ori koyduyduk o proje. O zaman da işledik bir başka proektlän, yanında Güllü çevirirdi bizä rus dilindän statyalar dezinformaţiya için gagauz dilinä. Da düşündük, ani gördük, ani o biraz zor olêr gagauz dilindä, zerä, nu, bizdä yok ölä kultura, deyelim, ölä statyaları gagauz dilindä okumaa, hem dä zor çevirmää dä. Artık onnar çevirilirlär. Yapıldı biraz küçücük sözlücek tä o statyaların bitkisindä. Deyni insan taa annasın, angı terminneri, angıları onnar ii, osa fasıl şey deerlär. Da düşündük, neçin ki o projeyä koymamaa bir jurnal, angısını Güllü çıkarêr, Guguşuk. Deyni yapmaa bir nomer, angısı uşaklara deyni yapmaa da annatmaa uşaklara da, ne o dezinformaţiya. Küçüklüündän, küçük klaslarda renkli, deyni uşaklara da biraz çeketsinnär küçüklüündän annatmaa. Bu ilktän idi ideya. Sora biz o projeyä verdik, Independent Media Support, Daniyadan bir organizaţiya, angısı finans yardımnêêr çok media organizaţiyalarına Moldovada da tutêr türlü proektlär bu uurlarda. Onnar beendi bu ideya, bizim proekti tutturdular, kablettilär da 2024-cü yılın oktäbrinin 1-dän çekettik bu projeyi. Bu proje diil pak bu kiyatlan baalıydı. Zerä orada siz bilersiniz, bizim saytta bir eni razdel, deyni, rubrika kuruldu, finans kulturası. Yanında var türlü programnar, podkastlar, türlü statyalar finans dünnesi için, teması için da o biz oldu te yarım yıldan zeedä bu temada işleeriz, kendi auditoriyamıza bu neştä problemleri da açıklêêrız. Onuştan açan çekettik işlemää, geldi fikirimizä, ani biraz ayırı bir tema, zerä oldu finans hem ekonomika problemleri dezinformaţiyadan, zerä açan işledik ekspertlärlän proekt uurunda, deyni onun taa kaliteli olsun. Çekettik identifikaţiya yapmaa, neredä taa zeedä çok dezinformaţiya olêr. Da geldik ölä bir karara, ani ekonomika soruşlarında. То есть biz, hepsi insan korkêr neredän. Para bizdä olmayaceymış, Evropa Birliinä gidärsek, bizim erleri alacaymışlar, da hepsimiz, hepsi insan ölä psihologiyası durêr, ani korkmaa çekeriz, zerä bizim olmayacek ne imää, olmayacek, paramızı alaceklar, paramız ucuzlayacek, kaybedecez onu, onuştan gittik bu tema finans tarafına. Da bırdan da çekettik görmää, ani biraz ayırı, zorcazına olêr jurnal, da ne türlü onu yapmaa ölä, deyni uşaklara taa kolay olsun, deyni onnar annasınnar. İi da Güllüylän lafettik da geldik bir, o zaman diildi karar, ki lääzımdı Daniyadan da sormaa kolaylık. Ama düşünülüp, bir-iki maket yaptık, ani te annatma hem biraz teoriya tarafı. Da gördük, ani o biraz ayırı olêr jurnaldan, benzeer taa zeedä bir uşak kiyadı gibi. Aldık o kararı, soracı aldık ve yazdık donorlara, deyni sormaa, onnar kolaylık versinnär, ani diiştirmää proektä bu işi. Onnar verdilär kolaylık, o zaman çekettik işlemää da düşünmää, nicä onu taa ii yapmaa. Zerä burada, söleyim doorusunu, taa zeedä işi Güllü yaptı, zerä bän biraz yardımcı oldum rus dilindän, teoriya tarafından hem bir-iki çıkartmaa o küçücük annatmaları, ama kalanı işi hem bütün yükü aldı Güllü üstünä, hem gagauz dilinä çevirmää, hem dä adaptaţiya yapmaa hem teoriyi, hem dä onu. Orada da kim gördü bu kiyadı, olsa tutucu elindä, göreceklär, ani orada Güllü düşündü başka da interes işleri, angıları uşaklara, bän sanêrım, zerecä pek faydalı olacek. Da, uşakları lääzım çekmää, becermää çekmää. Bilerim, ani gagauz dilindä zor bulmaa çoyu terminneri, deyelim, büünkü modern terminneri, angıları rus dilindä var, ingliz dilindä var. Çünkü onnar kullanılêr çok insannan. Nasıl sizä, nasıl buldunuz bu kolaylıı, ani bölä zor finans terminneri adapte ettiniz uşaklara deyni? Çünkü, elbetki, finans dünnäsı o kolay tema diil, o bir geniş, pek büük bir bölüm, angısını o kadar da kolay annatmaa uşaklara deyni, uşakların dilindä zor, kolay diil. Nasıl bu işi yapabildiniz hem bu zor terminneri adapte ettiniz? Bileriz, ani terminnär gagauz dilindä, var nasıl demää, ani şindi taa başlêêrlar gelişmää. Çünkü biz şindi çekederiz lafetmää finans temalarını gagauz dilindä, ekonomika temalarını lafederiz. Şindi bileriz, biz kendimiz bileriz, ani ekonomikaylan baalı belki dä statya yok, var nasıl deyelim. Hadi dillän baalı gagauzça statyalar var, leksikologiyaylan ya da başka dilin başka alannarınnan. Ama bölä dillän baalı olmayan alannarda pek az statya var. İlkin bunu lääzım düşünmää, sölemää. Elbetki, bu terminnerin oluşması diil kolay bir iş, hem dä diil sade bir iş. Bu büük bir ük. Çünkü bir termin düşünersin da çalışêrsın ölä yapmaa, ani o termin annaşılsın, hem dä diil sade büüklär tarafından, ama uşaklar tarafından da. Burada ne olêr? Burada biz bakêrız, türk dilindä nasıl deerlär o lafa. Eer o bizä kulaamıza yatarsa, kulaamızı yırtmarsaydı, biz var nasıl onu kullanalım kendimiz. Ya da çalışêrız bulmaa ölä bir lafçaaz, ölä bir termin, ani onun kökü bari bizdä olsun. Ya da afiksi var nasıl olsun bizdä. Ya da eskidä kullanılmış da unudulmuş. Eskidä belki dä kullanılmış, birazçık başka türlü, ama kullanılmış, ama var. Te onnarı da biz kaldırıp termin var nasıl yapalım. Te burada da hep ölä gelir, доход, gider, gidän paraya ne deeriz rusça, şindi aklıma gelmeyecek. Затраты. Затраты, затраты. Карманный, Da, cep parası. Cöp parası, карманные затраты. Bän orada iki dialektä dä yazdım, Valkaneş dialektindä cep parası da yazdım. Çünkü valkaneşli uşaklar cöpä o kadar diil alışık. Çalıştım ölä yapmaa, ani uşaklar annasınnar. Hem Valkaneş dialektindän olannar, hem dä elbetki literatura dilindä, şüpesiz. Sizin bakışınıza görä bu terminneri kolay mı olacek vermää ya da kullandırmaa bizim cümleyä? Bakın, terminneri açan yaradêrız, biz bilmeeriz, onnar kullanılacek mı. Biz onnarı bir dilci olarak koyêrız sözlücek, gördünüz sözlüceklerdä. Onu hiç kimsey bilmäz. O terminner kökleşecek mi, osa kökleşmeyecek mi? Onnar belki dä kalmayacek. Belki dä başka termin kimsä teklif edecek ne zamansa. Ona şüpä yok. Biz hiçbir zaman bilmeeriz, o terminin sonu ne olacek. Var nasıl olsun da, var nasıl olmasın da. Ama bu terminneri uşaklara deyni kolay mı olacek? Ne siz düşünersiniz? Çünkü elbetki alalım, deyelim, kalpazan. Kolay termin diil, uzun bir laf, angısı kullanılêr, ama erä dä kullanılmêêr, siirek kullanılêr, taa dooru sölemää. Ya da dediiniz gibi vergi, ya da dediiniz gibi kredit artık alışık. Kredit, kredit lafını kullanêrız, kredit. Zor mu olacek uşaklara bu terminneri bakışınıza görä? Uşaklar, bän sizä söleyim, en kolay kabledän uşaklar. Analar, bobalar var nasıl desin, bu ne, bu nasıl bir laf, nerdän bulmuşlar bu lafı. Ama uşacaa ne verersin, onu kableder da onu biler. Biz açan çekettik üürenmää gagauz dilini şkolada, biz hiç sorardık mı, ne o nokta, nerdän bu nokta, kim düşünmüş bu noktayı, ne o virgül? O terminner bizä geldi o yıllarda, onnar bizdä yoktu. O dooru. Ama biz onnarı kablettik mi? Kablettik. Biz hal deeriz, adlık deeriz, biz bunnarı kablettik mi? Kablettik. Hiç kimsey dä demedi, protesto yapmadı. Bunnar da ölä. Uşaa, brakın uşaa, uşak kabledersä kableder, kabletmezsä başka termin çıkar. Dooru, bakın, sizin... Bän ölä düşünerim. Sözünüz dooru. Vitaliy, bölä bir soruş sizä. Sizin bakışınıza görä, angı en önemli bilgileri lääzım bilsin, kabletsin uşak finans dünnäsindä, ani ileri dooru taa kolay bulsun ki ucunu finans dünnäsindä? Bän sizä söleyecäm, ani bizim en büük neetimiz dä diil üüretmää uşakları finans dünnäsindä, ama en büük niyet bu projedä, hem dä bu kiyadın ideyası, ona, ani uşakları kritik düşünmää üüretmää. Onuştan finans temasını bulduk nicä bir, demää, geçirici, ani deyni onnar küçüklüündän çeketsinnär başka bakışlan bakmaa, ne olêr onnarın dolayında. Onuştan, sölemää dooru, bizim en büük niyetimiz buydu. Bulduk, ani bu metottan çeketmää, zerä ki, söleyecäm, zerä ki biz çok lafederiz dezinformaţiya için, ani büün, bilersiniz, bugünnerdä te gagauz dilindän vardı baalı çok dezinformaţiya. Da bizim çok insannar inanêrlar, hepsini doorudan kabul ederlär, hiç yok, diil üürenmiş aaraştırmaa. Da. Onun yanında bulmaa doorusunu. Dooru. Onuştan ki, alalım örnek gibi Finländiya, orada hepsi insan, onnarda yok bu problema, zerä ki küçüklüktän, taa okullardan hem yasalardan, onnarda var bölä bilgilär, onnara vererlär. Açan insan büüyer, onnarda Finländiyada bu problema yok. Orada insan hiç duygusu yok dezinformaţiya. Onnarda, söleyim rusça, нулевой процент терпимости к дезинформации. Biz dä isteeriz bizim toplumumuz, bizim cümlemiz ölä olsun. Ama da göreriz, ani büük insannarlan biraz taa zor işlemää bu tarafta. Onuştan bizim bu ideyamız geldi, ondan, ani çeketmää hem küçüklerdän, zerä ki onnar için taa kolay, onnar nicä bir biyaz sayfa da, onnarda yok çok o problem, o bilgilär, angılarını onnar yaşamasında toplamışlar. Onuştan küçüklüündän var nicä başka türlü baksınnar. Dooru. Hem bak paraya, nicä harcamaa onu, nicä onu yapmaa deyni toplamaa, bişey dä üüretmää onnarı, bişey kritik bakmaa o işlerä, ne olêr. Da söleyecäm, zerä ki bän annêêrım, ani bizim bu küçük işimizdän, sölemää, ilerlemesindän ili bizim bu iştän, ani büük diişilmeklär biz beklämeeriz. Ama da bişeydän dä hep lääzım çeketmää. Zerä ki biz, bu diil ilk bizim projemiz, ani gagauz dilindä, diil, bak, bizim statyalar da çevirdi gagauzça, ama Güllüylän işleşmää bir-iki yıl aşırı da türlü zor işleri çevirdik. Dezinformaţiyada da, насилие в семье, korrupţiyada da, onnardan da hepsindän yaptık birär buklet mi, naşı mı gagauz dilindä. Onuştan savaşêrız türlü çıkarmaa temalarda, angılarında büün gagauz dilindä pek genişlemesi yok. Hiç yok. Ama çeketmää onda bir ayırı-ayırı iş yapmaa. Beki inanêrım, ani bölä azdan, nicä deerlär rusça, вода камень точит, su bir taşı diiştirirmiş. Onuştan beki bizi dä bu küçük işlerimiz bir büük şey, yol açar. Yol açar. Dooru, dooru. Bän dä ölä düşünerim. Güllü, siz bir ana olarak islää bilersiniz, nasıl analar kendi uşaklarında bölä bir temel kurêrlar. Çoyu işlerin bakışına da temel kurêrlar. Sizin bakışınıza görä, angı er bu finans dünnäsindä, yani terbiä etmäk finans dünnäsindä uşaklarda pay alêr analar, bobalar? Parayı korumaa, analar bizä hep üüredärdilär, koru parayı, bil nereyi harcamaa, parayı kenara koy deerdilär, topla para deerdilär. Bunnar te bizä o zamandan, bän hep anamdan sık parayı işidärdim, sık parayı, koru parayı maanasında. Çok harcamaa. Elbetki, elbetki, analar çalışêrlar, ani ölä yapmaa, ani para bitmesin, zor zamana para kalsın. Ona görä uşak lääzım küçüklüündän bilsin, nasıl harcamaa parayı, nasıl korumaa, neredä var nasıl almaa, neredä var lääzım beklemää, neredä lääzım toplamaa. Ona görä bän sanêrım, ani bu ana-bobalar için büük bir fayda. Bän bilerim, ani senin çocuun bu kiyattan sora çeketmiş para toplamaa. Ondan öncä çeketti o toplamaa parayı. Ondan öncä. Ama şindi ona stimul oldu taa da okuduktan sora. Bän bilerim, ani uşaklar toplêêrlar para. Biz sovet zamanında büüdük. Bizä o zaman üüredärdilär, ani para o kirliliktir. Para o diil islää iş. Kimdä çok para, o bandit. Bölä pek vardı söz, malimdä dä. Ama şindi uşakları lääzım başka türlü üüretmää. Çünkü uşak lääzım küçüklüktän bilsin, para nedir, parayı nasıl kullanmaa, nasıl toplamaa, nasıl becerikli, dooru harcamaa, aylä bücetini nasıl kurmaa. Uşakları lääzım çekmää. Aylä bücetini kurarkan da onnar seslesinnär, yanında olsunnar da düşünsünnär, te bu ay ne alacez, ne yapacez, da o uşak görsün, ani para zor kazanılêr, diil kolay. Uşak lääzım denesin kazanmaa, uşak lääzım kazandırmaa onu. Bir şey yapsın da onu alsın onu. O zaman görsün, ani o para düşmeer göktän. O para ya, işi yaparkan onu sana vererlär. Te o zaman o bilecek onu korumaa da, açan o görecek zaameti. Hem paranın paasını da bilecek. Paranın paasını bilecek, kıymetini bilecek. Deyecek, ani ha, te bän onu, bän kendim tutarım aklımda, bän açan yazın gidärdim işä, da kabul edärdim, o bän o parayı nasıl korardım. Oo, pek korardım, çünkü bän onu kazandım. Mamu da deerdi, bän açan vererim, ölä diil o kadar kıymetli. Şindi sän topladın, senin paran deyni göresin. Te onuştan da biz uşakları lääzım. Bana kalsa, biz varınca söleyelim, ani bu kiyat diil sade uşaklar için, ama analar, bobalar için, angılar isteerlär kendi uşaklarına taa yakından annatmaa, ama bekim bilmeerlär, nasıl dooru annatmaa, nasıl örnek vermää, ama bu kiyatta var o kadar çok bilgi, hem teoriya tarafından, diil mi, hem dä praktika tarafından, nasıl iki uşak bu finans dünnäsini tanımışlar. Elbetki, bunu da kendi adından da o analar, bobalar uşaklarına annatabilirlär, benim bakışıma görä. Siz, Vitaliy, kayılsınız mı bu fikirlän, ani bu bölä bir instrukţiya olarak var, nasıl kullansın ana-boba da evindä, kendi uşaanı terbiä edärkän finans dünnäsindä? Bölä ideya düşünmedim, ama olsun ölä dä. Zerä ki prezentaţiyada söledim, ani bizä dä, laf.md-nın işçilerinä, bu tema diil dä ölä, genişli bilgilerimiz yoktu. Onuştan buna etiştiynän bu kiyada da biz ekspertlärlän kendimiz dä üürendik bu temaya deyni annamaa, nicä bunu taa kolay annatmaa statyalarımızda, hem dä nicä onu uşaklara deyni hazırlamaa. Onuştan sanêrım ki, zerä ki biz dedik, ekspertlär, angısı okudular bunu da, dedilär, zerä ki pek ii, kolay olmuş uşaklara deyni, ani onnar kendileri dä ölä düşünmemişlär, ani ölä kolay var nicäymiş annatmaa bu temaları uşaklara. Onuştan sanêrım, zerä ki çoyuna beki çok faydalı olacek. Tanıtım günündä siz sölediniz, ani bu kiyatların bir payı verilecek okullara, uşaklara deyni. Ne kadar kiyat verilecek ya da verildi bekim dä, hem dä bu tirajın dışında var nicä mi olacek analar, bobalar deyni tükanda bulsunnar bu kiyadı da uşaklarına alsın, osa bekim PDF mi olacek? Bana PDF sordular artık. PDF biz var planımızda koymaa o rubrikamız, ani saytta var. Biraz taa geç olacek. Tiraj biz verdik o günü, açan tanıttık, bu kiyattan 200 ekzemplär üüretimin bakanına, müdürünä Gagauziyada. Onnar deyni paylaştırsınnar onnarı okullara. Çıkarıldı bu kiyatçık 700 ekzemplär tirajından. Ondan bir payını biz verdik Управление образования, bir payını lääzım vermää bir-iki aftadan sora Ukrainanın gagauzlarına. Deyni orada da okusunnar gagauzlar bu kiyadı. Kalanını da verecez beki bibliotekalara Gagauziyada. Ötää dooru da görecez, beki olacek kolaylığımız genişletmää tirajı, deyni olsun taa zeedä, zerä biz annêêrız, ani 700 kiyatçık Gagauziya o az, 58 mi osa 60 okul Gagauziyada pak var. Onnara da hep lääzım makar 30-ar, 50-şer kiyat olsun herbir okulda. Şindi, zerä ki tirajımız küçüktü. Onuştan o paraya görä, ne kadar vardı. Biz açan yazırdık proekti, koyduyduk sayıya 1500 tiraj, ama bilersiniz, ani dekabr ayında, 24-ündä noyabrda büüdü paalar energiya, gaza, da onuştan biraz paalandı kiyat çıkarması da. Onuştan yapabildik pak 700 parça 1500-ün. Varcıydı yapmaa onu biraz taa zeedä, ama kalitesi olacıydı taa prost. Da biz tuttuk karar, ani o olsun biraz taa az, ama olsun ii kaliteli, renklär belli olsun. Обложкası deyni olsun, deyni daalmasın kiyat, incä pek olduunnan, ucuz olduuna. Halizdän dä isteerim kendimdän dä not almaa, ani o kadar renkli bir kiyat, ani bän kendim okudum hep, herbir annatmayı, herbir teoriya bölümünü, çünkü o kadar renkli, o kadar gözäl. Bizim siiredicilär dä var nicä bu kiyadı bulsunnar gelecektä, açan biz koyacez onu saytımıza, ani PDF variantı. Bän ama isteerim sölemää bir iş, ani nicä Güllü yaptı adaptaţiyonu rus dilindän, ne vardı ilktan. Bu kiyat, bilersiniz, zerä onun sonunda var başka da interesli işlär. Orada var, nicä boyamak, nicä sölemää gagauzça, boyamak yapsınnar uşaklar. Var, deyim, Bulmaca. Bulmaca, krosvord deyim rusça, angısında laflar verilerlär rusça, ama biri lääzım onnarı yazmaa gagauzça, o lafları da açan bir sekret, nicä demäli, ani onnar var sözlüceklerdä herbir annatmanın arasında. Onuştan o taa bir ii iş olêr, ani uşaklar var nicä o lafları üürensinnär, hem dä üürensinnär onnarı kullanmaa. Hem dä burada var test, angısını okuduynan, herbir uşak var nicä onnara cuvap versin. Kim dä bakacek islää, bir sayfasında da bulunêr dooru cuvaplar. Ama şindi sölämeyecäm, angı sayfada. Kim okuyacek, o onnarı görecek, ne anda bulunêr dooru cuvaplar. Onuştan bu diil pak sölemää, annatmalar Demir için hem Länka için, o bizim hem büük geroylarımız bu kiyatta, hem diil pak teoriya, onuştan var praktikada, deyni olsun, nicä lafları da bilmää, nicä boyamaa da bişey, kendini başka da uşaklar bu türlü bulsunnar. Dooru. İşin gözäl tarafı bu. Bölä bir soruşum var. Elbetki, bu gözäl kiyadı, sanêrım, ani umut ederim, ani uşaklar okuyacek da taa yakından, taa derindän gagauz dilini üüreneceklär, tanıyaceklar. Ama geçennerdä siz birazdan ileri dä sölediniz, ani diil çoktan bölä bir karşı geldik bir dezinformaţiyaylan gagauz dilindän baalı. Bu da, elbetki, sizä dä ilişer, filologiya doktoru olarak hem gagauz dilini ilerledän bir insan olarak. Var nicä mi kendi bakışınızı sölärsiniz, nedän bölä dili bölä sorularda kullanêrlar, deyelim, politikayı karıştırêrlar dili. Olsaydı, kendi özel neetleri var o kişilerin, kim ani bu dildän bölä bir problema çıkardêrlar. Bän bilmeerim, ne için bölä manipuläţiya yaptılar. Sansın başka bir şeyin üstünü örtmäk için bölä bir şey çıkarttılar. Başka şeyleri unudalım da buna dalalım gibi bir, bana ölä geldi. Bän taa ilk gördüümdä, ilk kim yazmıştısa, altından yazdım, bu fake, dedim. Bu yannış. Bu dezinformaţiya, dedim. Sora gördüm, ani doorudan da dezinformaţiya. İlkin düşündüm, ne olêr? Ama dooru sölemää onu, dezinformaţiyanın var türlü formaları. Bu halis bir manipuläţiya. Zerä sölemää, ani dezinformaţiya, beki birazçık diil korekt olacek, ama manipuläţiya prämo belli dä, ani, zerä sorucu, açan üüretim ministerlii çıkardı kendi cuvabını. Buna belli oldu şindän, ani o hiç aslısı yok. Ölä nicä onu bu soruşu verdilär, gösterdilär. Sorucu primarlar te çıktılar, söledilär, ani bu problema yokmuş. Kimsecik kırlatmamış iştän üüredicileri gagauz dilindä. Bu hep böleymiş. Hep ölä. Hep ölä. 1999-dan beri. İsteerim bölä bizim siiricilerä açıklamaa, ne için biz şindi lafederiz. Ani geçennerdä çıktı bölä bir haber, ani ministerstvodan bölä bir izin geldi. Gagauz dilin uşak başçalarında üüredicilerini ştat raspisaniyasına koymamaa. Ama halizdän hiçbir zaman orada yokmuş, bu yıl da genä yok. Da bundan bölä bir haber yaptılar. Sanki şindiyaka varmış, da şindi koymadılar, ama halizdän yokmuştu. Dooru mu, diil mi dooru bu, bölä bir adım? Bakalım. Burada zor sölemää, dooru diil, dooru, zerä bu politika uurunda bulunêr. Da biz oţenka politiklerä vermemää, onnara kendi insannar, açan giderlär seçimnerä, lääzım versinnär kendi notasını. Ama bölä politika uuru yapılmêêr benim bakışıma görä, zerä açan manipuläţiyaylan ii işlär getirmeerlär. Söleyim doorusunu da, büün gagauz dili ölä dä zor orada bulunêr hem durumda. Ani bir taa karıştırmaa politikayı. Burada benim bakışıma görä lääzım ansız bakmaa deyni politikayı çıkarmaa da düşünmää, nicä çözmää bu problemleri. Da burada Kişinöv mu, Komrat mı, hiç yok, o ayırı bir şey olsun. Zerä hepsi katılsın da bakmaa, nicä çözmää bu problemleri. Şindi bana kalêr, ani burada pek çok politika girdilär, bu diil aslı. Dillän bölä olsun da faydası olmayacek gagauz dilinä Gagauziyada bundan. Pay tutmayacam ne bir tarafa, ne öbür tarafa, ama lääzım da kim kableder karar hem bölä informaţiyaları insana verer, okusunnar, lääzım düşünsünnär, ne soy olacek ötää dooru bu informaţiyanın kullanılmasından işlär. Yardımcı mı olacek bu gagauz halkına hem gagauz dilinä, osa taa kötülük mü çıkarêrız? Bu manipuläţiya yapannar, bana kalsa, ilkin düşünmeliydilär. Biz lafederiz mi gagauzça, osa lafetmeeriz mi? Neçin lafetmeeriz? Orada oturannar lääzım düşünsünnär şindi. Çünkü o küçücük uşacıklar onnara bakıp gagauz dilini üürenerlär. Onnara bakıp gagauzça lafederlär. Eer orada yukardakılar gagauzça lafetmärseydi, hiç istämärseydi dä lafetmää, hiç akıllarında da yoksa lafetmää, sän istärsän o üüredicileri orada tut, istärsän orada tutma, o uşak gagauzça lafetmeyecek. Hep ölä sonuç. Onnar ilkin lääzım düşünsünnär kendileri. Manipuläţiya yapmaktansa lääzım gagauzça lafetsinnär kendi toplantılarında. Bän bölä esap ederim. Ama buna da görä aslısını sölemää, açan bölä manipuläţiyalar çıkarêrlar insanın arasına, lääzım baksınnar kendilerinä. Zerä 2024-üncü yılda Gagauziyanın bücetindä 6,5 million ley konuluydu gagauz dilini fonduna. Onu, nicä annaşıldı, yanvarın 2025-indä, açan ispolkom verdi bir otçot demää, nicä bücet tutundu. O belli oldu, ani o fondu küçültmüşlär 2000 milliona, 2 milliona, kalmış 6,5-tan 4,5. Şindi onnar da, kim kesti parayı, angısını lääzımdı gagauz dilini kurtarsınnar, çıkêrlar da söleerlär, zerä Kişinöv kabaatlıymış, ani yokmuş üüredicilerä. E siz onu koydunuz, üürettiniz bir inanın 2 millionu harcadınız. O 70 üürediciyi, angısını siz sölediniz, o 2 milliondan birär ikinci ödek parası verdiniz, beki o üüredicilär taa efektiv yapaceydılar işlerini okullarında. Bunu kimsey sölemedi. Akıllarına getirmedilär. Ani 2 millionu çıkardılar gagauz dilindän da näänı koydular, onu sakladık. Onu diil lääzım sölemää, o burada Kişinöv diil kabaatlı. Burada bizä diil lääzım sorsunnar, näänı gitti bu paralar. Dooru, pek çok bitki vakıtlar manipuläţiya duyêrız gagauz dilindä dolayında. İiyä mi getirecek bu, prosta mı getirecek, belli olacek, zaman gösterecek. Çalışêrlar yapmaa ölä, ani biz olalım duşman, merkez kuvetlärlän kavgalaşalım. E, nereyä kadar taa? Bu kadar, onsuz da bizim durumumuz kavgalıdan patlayacek durumumuz. Lääzım başka türlü, lääzım bulmaa ucunu, lafetmää, buluşmaa da iş yapmaa. Nasıl deerlär, dili kurtarmaa. Burada, Güllü, bana geler, zerä taa bir derindän problema var. Zerä bitki aftalar, bitki aylar bakêrlar, kim bişey yapêr gagauz dili için, osa söleer, ani gagauz dilini lääzım kullanmaa, o insannarı bakêrlar bir yarlık naţionalist koymaa da rus dilinä hem rus, söleyim, dünnesinä karşı koymaa. Bu da biz annêêrız, ani bir manipuläţiya hali, zerä açan politiklär bişey yapamêêrlar cümneyä, o zaman hem çok karıştırmaa insanı biri-birinä. Bu diil bir aslısı, zerä gagauz dilin var kendi eri, biz Gagauziyada burada lääzım kullanmaa. Beki bän ölä kullanamêêrım gagauz dilini, ama savaşêrız bişey yapmaa deyni o genişlensin. Ama kuvetlär karıştırêrlar insanı naţionalist yarlık verdiynän, Gagauziya rezervaţiya yaptıynan, biz ekonomikayı lääzımmış, yazêrlar Feysbukta, gagauz dili manası hiç diil lääzımmış. Ama kimsey sölämeer onu, ani Halk Topluşu, ispolkom, deyelim, hiç bişey gagauz dilindä ne lafederlär, ne bir kanunu çıkarêrlar, ne bir ofiţial dokumentini, bişey gagauz dilindä çıkarmêêr, ama hem kolay yarlık koymaa insannara, angıları bişey savaşêrlar yapmaa. Bu bir propaganda olar da bu diil islää işlär. Zerä gagauzlan cümnesini diil lääzım karşı biri-birinä koymaa, zerä birlär rusça istärmişlär etmää, gagauzlar da naţionalist olurmuşlar. Zerä bu ideyalar именно bunnar da konulêrlar deyni insanı biri-birinä sokmaa. Karşı-karşıya çıkarmaa. Bu sadecä biz varız kendi kendimizä bölä bir kötülük yapalım. Başka kimsey bizä bu kötülüü yapamaz. Ne yapıldıysa yapıldı Sovetlär zamanında, koyuldu kökü, ekildi o gagauz dilinä saygısızlık, gagauz dilini beenmemäk ekildi o yıllarda. Da şindi bizim o artık analar, bobalar kendi uşaklarına gagauzça lafedämeerlär, çünkü bilmeerlär dili. Bak, bu duruma etiştik biz. Bana kalsa, burada sovet zamanından da diil, bu bizimkilär dä yaptı bu işi. Dooru söleyelim. Çünkü taa belki bin kerä dä söledim. Uşak başçalarında bizim küçüklüktä terbiedicilär hep utandırardılar analar, bobalar, ki senin uşaan rusça bilmeer, nasıl üürenecek o okulda. Bu neyin, lafedin onunnan bu neyin sonucu? Neyin sonucu bu? Onnarın sonucu, onnara kolay olsun deyni işlemää sora. Çünkü uşak, angısı biler rusça, o bir, hem dä uşak, angısı bilmeer rusça, o başka uşak, angısına lääzım iki katına çok lafedin. Ben hep ondan ne ben söleyim, o propagandaydı, o neyin istediiydi, ani insanı bir koymaa, bir yapmaa, hepsini yapmaa bir. Sen rusça bilmeersin, da gagauzça lafedersin, sen diilsin o soy, nicä hepsi. Nicä hepsi. Hepsi. Te bu politika, te bu politika, bu politika da koyuldu Sovetlär zamanında. Ona görä ben senin gibi düşünmeerim. Ben düşünerim, ani doorudan Sovetlär zamanında çok zarar verildi bizim dilimizä. Ben bunu düşünerim. Gagauz dilindä dä hem başka halkların dillerinä dä, 100 prosent. Ben sadecä biz demeerim. Ben bütün halkları deerim. Bütün halkların dillerinä zarar verildi. Ama moldovannar çıktılar bu endektän. Onnar becerdilär. Ama onnarın bir yanlışı var. Ani onnar bizi braktılar boş-boşuna. Yapın, ne yaparsanız, kalın bataklık içindä, ne yaparsanız yapın. Te o onnarın bir yanlışları oldu. Onnar şindi bunu annêêrlar. Ama şindi artık geç gibi. Çünkü durum artık, dil battı neredäsä o bataklaa. Çıkaramêêrız biz onu. Ona görä diil çoktan, bilersiniz, Maya Sandu, prezidentimiz, görüştü Franţiyada UNESKOnun başkanınnan. Var mı umut, bu proektlär bişey, sonuç vereceklär mi? Fayda olacek mı gagauz dilinä? Var. Bir ay, bir buçuk ayın içindä Gagauziyaya Franţiyadan, UNESKOdan iki komanda gelecek. Biri gagauz dilinnän baalı çalışacek, öbürü dä kulturaylan baalı çalışacek. Olacek çalışmalar. Mutlaka buna söz vermişlär prezidentä. Bu yakın zamanda bu gerçekleşecek. Bu haberi var nasıl söleyim. Sevindirici bir haber. İnanêrım, ani bir erdä, birliktä biz o planı da, programayı da yapacez. Dooru bir programa yapacez. Yani yapılmış da, yollanılmış da, kabul edilmemiş, beenilmemiş. Ben sanêrım, ani UNESKO bu programayı da bizä kurmaa, dooru formada kurmaa yardımcı olacek. Hem dä taa bir sır söleyim. Bilerim, ani söledilär, ani paranın büük kısmı Gagauziyadan lääzımmış verilsin bu proekt için, gagauz dilini kurtarma için. Te bu UNESKOnun yapabilecää, teklif ettiği proektlerin parasının büük kısmını Gagauziyanın bücetindän lääzımmış gitsin. Bakalım, görecez ne olacek, ne oldu gördük, ne dä olacek görecez. Bitki bölä bir son soruşum. Gelecektä var mı nietinizdä ilerletmää bu gözäl bir proekti? Bekim ikinci bölümünüz çıkacek başka konuda. Vitaliy, bu soruş taa çok sizä, çünkü siz bu proektleri yazêrsınız, dünneyä çıkarêrsınız. Olsaydı, büünkü gündä yok ne söleyelim, belli olacek, ne zamansa olursa, bekim dä olacek bir şey. Söleyim doorusunu, siz bilersiniz, ani biz diiliz o organizaţiya hem diil o redakţiya, angısı, demää, mutlaka yazêr tek kiyatları gagauz dilindä. Onuştan sölemää, ani o bizimcä tradiţion bir işimiz olarak, bu diil aslısı olacek. Ama gagauz dilini dä bir tarafta brakmayacez. Siz bilersiniz, şindi biz çekecez bir procenin dä, çekim olacek beş dokumental kino Gagauziyanın kadınnarı için dä, şindi onu da isteeriz gagauz dilindä yapmaa, subtitralar da rumın dilindä konulsun. Hem dä taa bir proekt verdik, bilersiniz, Moldovanın kultura ministerliinä, deyni çevirmää proza Emineskunun gagauz dilinä. Hem dä bir kısa kino çıkaralım Emineskunun bir annatmasına görä. Onuştan plannarımızda var bir şey gagauz dilindä yapmaa. Ama biz yok nicä diiştirelim biz kendi işimizdän bakannık komitetini. Zerä biz var nicä yapmaa ölä ayırı birär proje, angılarını göstermää, ani gagauz dili var türlü formada. Formada. Kinosunda mı, dokumental kinosunda mı, finans tarafında mı, dezinformaţiya tarafında mı. Biz yok nicä diiştirmää kuvetleri, deyni ilerletsinnär gagauz dilini. Biz koyêrız nietimizä, deyni göstermää, ani bölä temalara da var nicä gagauz dilindä yazma, a orada işleyen bizim auditoriya kendi ayırêr, okusun, baksın mı, ne yapsın. Onuştan biz kendimizlän yok nicä diiştirmää kuvetleri bu politikada. Hem isteerim sölemää, çok saa olsun International Media Support, o Daniyadan bir organizaţiya, angısı bu projeyi geliştirer Moldovada, RIT bu proekt, angısı Baamsız jurnalistika ţentrasınnan barabar hem Independent Media Supportnan geliştiriler Moldovada, a finans tarafını da Evropa Birlii verer. Onuştan, sölemää doorusu, te bu kiyat da hepsi, o statyalar da hepsicii Evropa Birliin parasınnan, yardımınnan olêr. Onuştan çoyu işlär, da açan büün söleerlär, zerä grantlar, onnar prostmuşlar, ama kuvetlär dä bölä işlär yapmêêrlar. Onnarı da hepsini savaşêrlar büün, studentlär dä hepsicii, angıları giderlär aşırıya, bir semestr mı, ne kadar üürenerlär, onnar da hepsicii grant tarafından gelerlär. Bunu hepsi söleer, sanêrım, bizim Gagauziyada bir-iki kızgın kafalılar, söleyim ölä. Ani onnar biraz lääzım kendi komentariyalarını taa düşüneräk yazsınnar. Zerä büün gagauz dili ölä dä prost durumunda bulêr. Gagauz cümlesi prost durumunda bulêr. Bizdä büün insan, intellektual insannarı az kaldı. Onuştan lääzım biraz taa kendini raat getirsinnär da baksınnar, bişey pozitiv olsun. Zerä negativ ölä dä bizim dolayımızda pek çok var. Dooru, bän kayılım. Sizä kolay gelsin. Bilerim, ani çok işlär yapêrsınız, Güllü, siz taa ayrı yapêrsınız türlü-türlü proektlär. Sizä dä bir söz vereyim. Bän isteerim doorudan da LAF.MD-yi hem kutlamaa, hem şükür etmää. Çünkü LAF.MD gagauz dilinin var olması için doorudan da çalışêr. Grantlar dediniz, lafı kullandınız, proektlär taa çok Evropa tarafından geler. Evropa isteer, ani gagauz dili yaşasın. Evropa bunun için para verer. Deer ki, bilerim, ani okuyan az, bilerim, ani siiredän az, ama siz yapın sizin kendi dilinizdä. Bu Evropanın yaptıı bir gözäl iş. Ona görä LAF.MD, Vitaliy Gaydarcı da onun simasında, doorudan da büük iş yapêr ki gagauz dilimiz yaşasın, var olsun, ilerlesin. Keşke başka saytlar da işinin bir tarafını da olsa gagauzça götürselär. Keşke, ama hep umut, umut var. Bekim ne zamansa başkası da bizdän örnek alarak bişeylär üzä çıkarmaa savaşaceklar. Bän buna inanêrım. Saa olunuz, saygılı musaafirlär, ani bakmadınız zaametinizä dä bölä gözäl konuyu genä biz bizim studiyamızda, bekim bölä emoţional genä lafettik, ama sanêrım, ani bizim siiredicilerä meraklı olacek hem dä faydalı olacek bu programın konusu. Saygılı siiredicilär, taa bir kerä söleerim sizä saa olunuz, ani herzaman bizimnäsiniz, hep bakêrsınız bizi, bizimnän barabarsınız. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu AO Media Birlii, Union Medianın müdürü Vitaliy Gaydarcı hem filologiya doktoru Güllü Karanfil, angısınnarlan bän lafettim taa yakından, taa derindän gagauz dili için, eni kiyat için, gagauz dilin gelecää için. Sanêrım, ani sizä meraklı oldu. Eni buluşmalara kadar.